Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд үүлдҗәхнь Аҗин Светлана. Мобилизацд туссн мана нег һазра улс цергә сурһмҗ авчах Волгоградск областин цергә әңгүдт болн цергә даалһвран күцәхәр һарч йовҗах төмр хаалһин перронд хальмг айс җиңнв. Эрвена Оргаевад болн «Өөрднр» бииһин ансамбльд ханлтан өргҗәнәв. Иим дөңгиг үнлҗ болшго. Сойлд, ниицлд, Төрскндән дурта болдгт мана күчн. Бийән хәләтн, көвүд, тадн мана бахмҗ, бидн таниг күләҗәнәвидн, — гиҗ Таңһчин Толһач Бату Хасиков социальн сетьд бичв. «Бидн хамдан» гидг штабин волонтермуд ут тоодан 180 онц аптечк цуглулв. Бәрлдән болҗах һазрт онц тактическ аптечк эркн чинртә болна. Терүнд цуглрсн эв-арһс олзллһн эврәннь болн хамдан церглҗәх үүриннь әм аврлһнд туслх. Буйнч седклтә иргнмүд болн сурһулин бүрдәцд мана нег һазра улсин төлә 10 коробк эм цуглрв. «Волонтёр-медик» гидг региональн әңгин гешүд «Бидн хамдан» гидг штабин волонтермудла хамдан олн әмтн цуглрсн эмиг дигләд, аптечкс белдв. Терүнд шав эд-бод кедг болн цус зогсадг кергтә тоот бәәнә. Хальмг ноосн ик кезәнәс нааран эд кеҗ һарһдг комбинатмуд таасҗ олзлдг эдл-ууш болна. Тер мет ноосна үлдл олзллһн бас орута болн туста. Ланолин парфюмерн промышленностьд болн эм кеҗ һарһлһнд олзлгдна. Олн зүсн крем, мазь болн нань чигн кегдлмүд ланолин олзлҗ кегднә. Эндр хальмг ноосн Хальмг Таңһчд нарт-делкән рынкд зөвтә орман эзлхд туслна. Ноос эд-бод кедг болн хулддг хальмг компань нарт-делкән рынкд цөөкн җилдән үүлдҗәнә. Җил болһн эдн эд-бод кедг ноосна кемҗән 700 тонн болна. Терүг эд кеҗ һарһдг бәәрн болн һазадын орн-нутгудын фабрикүд таасҗ хулдҗ авна. Торһн нооста хөөдин ноосиг нег үлү сәәнәр хулдҗ авна. Терүгәр кеҗ һарһсн эд-ууш өөдән чинртә гиҗ тоолгдна. Юңгад гихлә терүг олн зүсн өңгд ширдҗ болхмн. Җил ирвәс малчнр махна тохма хөд асрхар шундг болв чигн, мана таңһчд торһн нооста хөд асрдг эдл-ахус бәәнә гиҗ технолог келнә. Предприять көдләчнрин төлә сән таал тогтасн бәәнә. Эдниг өңгәр шишлң көлгәр зөөнә, халун хотар теткнә. Хөд кирһлһнә кем төгсхлә, ноос эд-бод келһнә көдлмш күцәлһнд немр көдлмшч орм бүрдәгдмн. Ноос эд-бод келһн дигтә-даратаһар бүрдәгдсн бәәнә. Түрүләд ноосиг фермүдәс хулдҗ авна, дарунь терүг йилһәд салһна, хөөннь мишгт багтлна. Производств һару уга болна, ноосна атхм болһн олзлгдна. Эдл-уушан олзта-орутаһар хулдхин төлә аца зөөдг көлгн-күчнә диг-дарана таал учртан авх кергтә. Ноосиг һазртнь цаглань болн дарунь күргҗ өглһн энтн һоллгч керг болна. Тиигчкәд ик һару угаһар тосн-түләг әрүнәр олзлх кергтә гиҗ предприятин директор келнә. Коронавирусин пандемий эврәннь харшлтан бас күргв. Терүнә ашт эдл-уушиг дарунь болн һару угаһар күрглһнә төр хаһлх кергтә болв. Эндр арһлачнриг дөңнлһнә шаңһа көтлврмүд батлгдсна ашт кесг предприятьмуд шин һазрт үүлдврән делгрүлҗәнә. Хальмг ноосн таңһчин болн мана орн-нутгин экономикин һоллгч зөрүлтсин негнь болна. Терүнә чинр нарт-делкәд өргәр олзлгдх эдл-ууш болхд туслхнь маһд уга. Аҗин Светлана, Увшин Очр, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Хальмг Таңһчд сүл хонгт хойр күүнд ковид-19 гем илдкгдсн бәәнә. 12 күн эдгв. Дәкәд 12 күн шишлң медицинск дөң күрглһнә таңһчин цутхлңд эмнлһ авчана. Пандемий эклснәс авн мана таңһчд эн халдврта гемәс иштә 843 күн хорв. Зуульчллһ делгрүллһнә таңһчин агентствин зәңглсәр, Хальмг Таңһч «Диво Евразии» гидг видео зургудын болн анимацин зуульчллһна нарт-делкән зурһадгч фестивалин финалд тусв. «Бамб цецгин фестиваль 2022» гидг төсв хойр девсңд күцәмҗтәһәр дииләд финалд һарв. Марһана бүрдәһәчнр Евразин орн-нутгудын зуульчллһна арһсин туск зәңг цуглулҗ, иргчдән мобильн эв-арһ эс гиҗ барин һарц белдхәр зуралҗана. «Диво Евразии» гидг нарт-делкән марһана дииләчнр болн призермуд 25 номинацд йилһгдхмн. Марһана финал Новосибирск балһснд декабрь сарин 7-ас авн 9 күртл болхмн. Терүнд нертә Әрәсән болн нарт-делкән шинҗләчнр, зуульчллһна халхар үүлддг, олнд зәңгллһнә эв-арһсин элчнр орлцхмн. Марһана финалд Абхазин, Армения, Беларусин, Казахстана, Кыргызстана, Китдин, Әрәсән, Узбекистана болн талдан орн-нутгин элчнр эврәннь видео төсв олна оньгт тусхахмн. Үйн наста зурачнр телеүзгдлин туск марһанд орлцв. «Калмыкия» гидг зәңгллһнә таңһчин агентствд Хальмгин келн улсин телеүзгдлин болн радион өдрт нерәдгдсн марһанд диилвр бәрсн бичкдүдиг ачлв. Эднә зургуд эн сән өдр темдглдг улст нерәдгдсн йөрәл болв. Бичкдүд телесоңсврмуд ямр кевәр үүлдҗ һардгин тускар ухан-тоолврарн медүлҗ, зургудан зурв. Марһана дииләчнр дипломар болн белгүдәр ачлгдв. Ноябрь сарин 11-әс авн 11 күртл Цугәрәсән экологическ диктантын медлд экологическ медрл шинҗллһнә керг-үүлдвр болхмн. Терүнә даалһврмудыг онлайн эс гиҗ офлайн кевәр күцәҗ болхмн. Терүнд офлайн кевәр орлцхин төлә экодиктант.рус гидг сайтд бичгдх кергтә. Эврәннь медрлән сөрҗ үзх саната улс дөрвн категорьяр орлцхмн. Тиигәд 6-таһас авн 12 күртл бичкдүд, 12-таһас авн 18 күртл наснь дигт күрәд уга бичкдүд, шишлң эрдм болн экологическ халхд дамшлт уга бөдүн улс, шишлң эрдмтә болн экологическ халхд дамшлт хоршасн улс салу даалһврмуд күцәх. Экодиктантд орлцачнр цуһар сертификат авхмн. Дииләчнр болн призермуд болхла федеральн бүрдәһәчнрин дипломар ачлгдх. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.